Hello misi rakam, kumríksudung silok video so. Orka silok video so nolu thumbnail ém kal kinto ipamong silok oko video ngom émna. Orka misi rakam arung-é simsirong néng kanné néng pala kamang da. Orka arum lo rakama balo comment box lo nolu comment bilangka aro na michéné. Orka misi rakam édé CBSE alké néng omang dunggéla sinda, omang duijon ko dunggéla sinda, tinjon ko omang kan gaigor ko dugbokang ém ngolu kinna dung. Orka misi rakam lapé nam na édé, édé CBSE na sok doying ko okkom na lutondo nolu, last dopé kamílo pak bujiye, émpila nolu skip mapé last dopé katérlangka. Orka misi rakama ngok channel sopé sék sék anuk gíyado ji, édé subscribe button ém subscribe yolu bilang, édé like button ém like yolu bilang, orka bell icon ém sin dobai yolu bilang, jate sémpin video ngém nolu longputi kabegdopé misi rak ama. Orka ngoin génmanna dunggé mabong video sém agotdopé start bomna boy. Cha makturé mai pol duné, madira duné no. Gaika sat puali biye. Anyi ngé, anyi ngé, anyi ngé tané sura. Anyisurak de ngo. Bule, jibon sém yamnam langkumabo émna lusugéla, pésugéla. Gaika sat puali biye. Anyi ngé. No, ngo bo anyi remai, no anyi gojonsugél no ngom ai dobola mangai. No, amiko olok ké omang tinjon ko kané nédém, milbong kané nédém langgéla no ajiranggéla supak dobodung. Sabon mé langgéla ajiranggél dobola mangai. Oma anyi dém dobola ma. Sabon ko onam oma anyi dém dobola ma. Aidak baru. Édé mai ayopé doboto pana. Paman siyok de, ayop dulang. Ayop dubolang, paman siyok. De, no odo kétíng ngom anyi daga mílo. Agér gérnam poisa dém, no ngokkolok okum bida do. Kapil no ngokkolok ponna ladungai? No Chariali olo kébar ko gílénna ngokkolok poisa langka ji. Ada apin ngokké aki dungam dandu. Nok lédul sék gímén dagan? Ngok lédul sék gímén dagan? Ngokké apin aki dungam dung. Nokké, noin kinsurak, nok lédul sék gímén dagaji. Aru marakon no roin to no ale dírkang. Dírdak do nok poriyal é nom ek tokak bitak né? Aida gaimang sa sabon bu nok, nok né to né mune bidun. Ha? Ale dírdak do in nom ngo 20,000 ko bitak. 19,000 ko bitak. Ha? Mépa dang no, mépa dang. Supak no problem ko atopén. No ludagai, supak ngom case bitopén, case bito. Ngo kai ko case ko bidak gom kadum modum suna ralog layém dagai. Supak jen no kontian né rokké. Rade, okkosin é kamam da, okkosin é kamam da. No ko gílapé ngém. Case bitopén, case bito. Hoi, nom ngo case ko bipém tagai, ngo poriyal é berang ngom ponna ludagai, ngo luka. Among duné kamané émna bitat da, ngo luka, bíké among bari kama. Bari ada bigak dung, ari gínam ada bigak dung émka. Okko okum beti de émka. Édémo ila okkom payén émna direct lupakkang. TMPK court, court bo Lakhimpur bo gíka boloin édémo lukang. Émpil nom case okkomsin bima, bindas mo malíktak ngo. Bindas, bindas. Ngom ito émna ijen no oinu pila pamna mayok de. Aida gaimang ngok oma anyiko nok lédul dung. De. Nok lédul diu dibo pare. No donam tínam, génam bomnam, tuition fees, no bima no. De, no bima. No, no milbong amang, no néngém, no petikut ko gél duto, no petikut ko gél duto. Long pant géyo, kongge kolang petikut ko gél dulang no. Long pant gél no lap kama. No kédin ko no kontian nédém ajiranggél upé, ha? Kédin ko gél upé? Aida baru. De, mamisugéla yamnam lalang. De. Aru ngok ege gasor kídídém, oma anyim lebitak, nok poisa lok rédak gom, ngok iye, ngok oma anyim lebilang. Okum, okum apa méla gom ai mai. Édém direct ngo lubidung nom. Orka misi rakama, édé mamok agom sém tatla, aipé dukkan da. Simsiro arrope buari amil dugnam dé fashion pé idun lukam idém, pa rakama. Orka rakama, édé lané kídísé, dugné kídísé, anyisumané, bulu okum lo kangkan pé dunggéla, milbo dok lédé dunggéla, ao kídídém kangkan pé usanggéla, kangkan pé bottan tani banmolumané bulu. Acha baru, bulukké anying émnam dé kamané rakama. Orka rakama ngosin da bulum bojék lul dunggé mabong video sa gong abé. Orka nolu kapop katomílo édé channel sém subscribe lik bilang, sémupin aru video ngém pal ludopé. Orka édé like comment button sém like bilang, orka share bilang, orka yampok video ríksulangkupé misi rakama. Tata, bye bye.